Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dou doho Mbojo ro Dompu, au wunga seke virus corona ke, lenga dohom dei de re. Wunga seke tutu angi. Terciduk. Cinar angi. Wunga virus corona ke. Wati loa tutu. Na kanta pamarenta. Da aita hina virus corona, topa lengam dei kare. Lampa dei sanari sira ni. Terciduk lenga dohomu, lao wunga darurat corona ke ni, sodo na loa pake tu angi. Tota kelo-kelo ba dou e, parana ba dou e, wunga virus corona ke kanta pemerintah tutu dae. Sadoho ake wali ma tutu sembarangan wali doho Ruma Ratala e. Tadi kun pakai otak dei de, kita otak kono e. Doho e, tota kelo-kelo dou. Lao ka Sunda e. Oi, de lao ma tutu angi ede dei. Lao kanta pemerintah ka, aina tutu dae selama virus corona ake ke. Tutup kontrol bambar. Ti ke de era, unu ti ringa mata ko lenga doho. Kombi ede wa'u ampa ni. Liputan mada ta paling adom dei ka, wunga seke pana na dei ka. Wunga seke tutu, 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 hambu, hambu, papa muntana.